Maluk sira, kada tinan Timor-Leste tenke lakon osan millaun ba millaun husi atividade peska ilegál ne'ebé daudaun ne'e buras iha ita-nia rain. Tuir dadus ne'ebé Ajénsia Tatoli asesu husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hahú tinan 2024 to'o trimestre dahuluk tinan 2026, Timor-Leste tenke lakon ikan tonelada 2000 resin. Ho ne'ebé ita konverte ba osan kuaze millaun 48 resin maka tenke lakon tanba prátika husi atividade ilegál ne'ebé hala'o husi ema estranjeiru sira iha ita-nia tasi iha parte súl no mós iha tasi Timor-Leste nian. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba polítika governu atu kombate no dezenvolve peska iha ita-nia tasi Timor, tuirmai ita akompaña entrevista ho Sekretáriu Estadu Peska no mós Diretór Jerál Peska husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta. Polítika jerál husi Ministériu Agrikultura nian atu prevene ka kombate peska ilegál ne'ebé daudaun sempre akontese kada tinan iha ita-nia área tasi Timor. Ita Ministériu Agrikultura, liuliu Diresaun Jerál Peska, ne'ebé tutela mai Sekretáriu Estadu das Peskas, ne'ebé iha funsaun própriu atu bele haree, observa, halo jestaun ba iha atividade peska no akikultura. Portantu, nia objetivu katak oinsá atu bele hasa'e produsaun rai-laran, hodi fó ai-han ne'ebé mak natoon, garante ai-han ne'ebé natoon ba ita-nia komunidade, mós bele sai hanesan fatin ba hodi hasa'e rendimentu ekonómiku família. Mas país ne'ebé mak iha ona tasi, ke país ne'ebé mak la asesu husi problema peska ilegál iha mundu tomak. Portantu, problema ida-ne'e akontese mundialmente, iha nasoens sira ne'ebé maka, país sira ne'ebé maka iha ona tasi, hasoru problema ida-ne'e. Iha Timor-Leste, ita hasoru ne'e problema ne'e boot, la'ós problema ki'ik. Problema boot, tanba primeiru, Ministériu Agrikultura, Diresaun Jerál Peska, ne'ebé tutela mai Sekretáriu Estadu das Peskas, hasoru problema primeiru mak ne'e. Ita seidauk iha infraestrutura bázika ida forte, liuliu Portu das Peskas. I segundu, relativamente ho servisu inspesaun nian, Diresaun Peska iha duni diresaun nasionál ida para atu halo inspesaun, maibé la'ós direta. To'o agora ita estabelese ona, relasiona asuntu illegal fishing, estabelese ona organizasaun nasionál ida mak naran Autoridade Marítima Nasionál. Portantu, membru husi Diresaun Nasionál das Peskas, liuliu Diresaun Inspesaun nian, haruka ema na'in haat ida ba iha Autoridade Marítima Nasionál. Autoridade Marítima Nasionál ne'e kompostu husi komponente navál, Polísia Marítima, ho Ministériu Transporte i Komunikasaun, ne'ebé konjunturamente forma iha ne'ebá para atu bele halo monitorizasaun, halo tracking ba iha atividade peska ilegál sira, ao mesmo tempo transporte marítima. Maibé, infelizmente, servisu ba Diresaun Nasionál Inspesaun ne'e la iha kompeténsia para atu bele bá halo kapturasaun ba ró sira. Portantu, Diresaun Nasionál ne'e só halo de'it tracking para atu bele halo akompañamentu ró sira ne'ebé mak tama, ró sira ne'ebé maka hetan lisensa, ró sira ne'ebé mak mai ilegalmente ho bandeira, la'ós bandeira Timor-Leste, ka ró sira ne'ebé mak la rejistu iha lisensa ne'ebé mak ita fó sai. Portantu, mai ho bandeira estranjeiru, maibé la regula no la relata. Portantu, tanba ne'e maka ita hasoru problema prinsipál ida mak ne'e. Agora, kompeténsia ne'ebé maka atu halo medida de kapturasaun ne'e, Diresaun Nasionál ida-ne'e só halo de'it koordenasaun ho Defeza no Ministériu Interiór mak iha kompeténsia, tanba rua ne'e mak Forsa Navál konsentra iha ne'ebá, Forsa Marítima iha ne'ebá, sira mak iha kompeténsia. Agora, fila ba ministériu relevante, Defeza ho Interiór, será mais sira prepara ekipamentus mais melloradu para atu bele halo operasaun, monitorizasaun ba iha atividade ilegál sira ka lae. Ida-ne'e prefere ba ministériu rua ne'ebé mak mais kompeténsia. Ita-nian liga ba kestaun téknika, relata de'it númeru ró ilegál sira ne'ebé mak tama, sira iha área ida ne'ebé, zona ida ne'ebé mak ita bandu labele tama, ou zona ida ne'ebé mak autoriza bele tama, maibé tenke ho prosesu legál sira. Ita ko'alia kona-ba peska ilegál, ne'e ita ko'alia iha, nia konsekuénsia iha rua. Primeiru, bele fó prejuízu ba ita-nia rekursu marinu sira ne'ebé iha tasi laran, ho biodiversidade sira ne'ebé mak oras ne'e ita konserva bele lakon. Tanba sira halo operasoens overlapping. Segundu, ne'e bele fó ameasa boot, kuandu ró ilegál sira, peska ilegál sira tama, bele fó ameasa ba iha soberania do Estadu. Portantu, kualkér nasaun sempre iha baliza, mezmu ita seidauk iha baliza klaru ho Indonézia, ho Austrália klaru ona, maibé kuandu ilegalmente sira tama, ne'e fó ameasa ba soberania do Estadu Timor-Leste. Primeiru, ita lakon tiha ekonomikamente, sira halo overlapping ba esplorasaun ita rekursu marinu. Segundu, sai mós risku ba ameasa ba ita-nia soberanu. Tanba ne'e maka presiza duni hotu-hotu. Entidade institusionál, ita-nia populasaun ne'ebé iha área kosteira iha obrigasaun atu relata, informa, wainhira deteta bandeira seluk, ró sira ho bandeira la'ós bandeira Timor nian mak iha, ita iha obrigasaun para atu fó-hatene. Tanba ida-ne'e mak foin daudaun, ho grasa Maromak nian, ita-nia polísia marítima ho navál sira konsege kaptura ró ho bandeira Indonézia, tama iha Beasu nian. La hatene ema na'in hira mak iha laran, ita seidauk konfirmadu loloos, mas klaramente katak ita-nia autoridade marítima sira konsege halo ona kapturasaun ba iha ró ilegál sira. Ne'ebé foin daudaun sira relata mai katak akontese iha Beasu. Iha mós kooperasaun ilegál katak, talvés ita-nia peskadór timoroan sira maka koopera ho sira, ne'e informasaun ne'ebé mak seidauk klaru, mas tuir sondajen ne'ebé mak iha katak ita-nia peskadór timoroan sira mós koopera ho sira atu lori ró tama. Portantu, sira monta rompon iha parte Suai hodi tesik mai Vikeke ne'e, sira mai monta rompon ilegalmente iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ita presiza duni atualiza, presiza duni sira parte téknika husi servisu SMAPA munisipál nian atu relata para bele transmite dadus ne'e loloos ba iha públiku. Kona-ba ró peska ilegál ne'ebé kaptura iha Beasu ne'e, semana ida-ne'e ka oinsá? No daudaun ne'e ró ne'e tau iha ne'ebé? Normalmente kuandu kaptura ona, ró ne'e nia labele fila ba nia rain tanba sei halo prosesu. Identifikasaun ne'e kompeténsia jurídika, ne'e ita, ha'u la tama to'o iha ne'ebá, mas hakarak informa por alto katak halo duni kapturasaun ona iha parte Beasu nian. Kona-ba atividade ilegál sira monta, iha ne'e Sekretáriu Estadu dehan peskadór timoroan kolabora ho peskadór karik maioria husi Indonézia. Ne'ebé halo, monta hela rompon iha parte Suai no Beasu ne'e, peskadór maioria husi Indonézia, sira ne'ebé hela besik iha liña fronteira ne'e, no oinsá. Depois ko'alia kona-ba polítika mar ne'e, ba kombate peska ilegál ne'e, iha servisu integradu ne'e, se bele Sekretáriu esplika buat ne'e klaru. Husi parte Ministériu Agrikultura nian, oinsá maka bele servisu hamutuk hodi halo liuliu ba portu ida, portu ba peska nian. Portantu, sobre portu peska ne'e, ne'e projetu ida ho nia kustu altu, kustu ida maka'as. Foin daudaun ita halo fali relevantamentu, ba iha dezeña detalle DED anteriór, 2011, ho 55 milhões, halo fila fali relevantamentu hodi hatún ba 45 milhões, maibé sei presiza fali, loke fali tenderizasaun para atu bele fó ba kompañia hodi halo relevantamentu, hodi atu nune'e kustu ne'e será verdade ona ka seidauk, ne'e iha Hera. Portantu, komu sei atu harii portu integradu, ba peska, ba komérsiu, ba iha turizmu. Ida-ne'e Ministériu Komérsiu, Ministériu Transporte e Komunikasaun mak haree hela. Iha mós UNDP ho JICA, sira haree hela, maibé tratamentu ne'e entre tékniku sira, depois ikus finalmente sei deside iha Konsellu Ministru. Entre atu fó ajuda ka, ou governu mak hasai nia osan rasik, ida-ne'e polítika nivel altu nian, sei debate iha Konsellu Ministru, no sei deside. Agora, ita-nia jeti ponton iha Tibar, dezeñu sira kompletu ona. Portantu, rai mós hetan ona autorizasaun husi Ministériu da Justisa. Ita hein katak se 2026 ne'e la konsege, 2027 bele prevee ona osan para, hahú 2026 ba 2027 prevee ona osan para atu bele harii jeti ka ponton iha Tibar. Ida-ne'e nia objetivu saida? Atu, primeiru atu reorganiza fila fali ró artezanál sira ne'ebé mak hahú husi be ponte Bezerra Bibi nian ne'e, hodi tesik mai ba konsentru iha ne'ebá. Nune'e mós ita-nia ró sira ne'ebé maka tama husi Indonézia mai lori ikan mai. Portantu, iha ne'ebá ita-nia halo koordenasaun, kooperasaun ona governu NTT, foin daudaun ba hasoru governadór, ba hasoru ministru perikanan iha Indonézia, ami konkorda ona, no sira harii ona fatin tranzasaun ikan nian iha ne'ebá, katak sei liuhusi ne'ebá, karantina iha ne'ebá, maka bele autoriza hodi tama mai, garante, hodi garante katak ikan ne'e mai ho kondisoens di'ak. Portantu, husi ne'ebá mak ita tau, kuandu tau jeti ka ponton iha ne'ebá, no mós lotas de peska iha ne'ebá, ita bele hatene dehan katak númeru kapturasaun ba ita-nia peska artezanál sira hira, espésies ne'ebé maka sira kaer ne'e saida-saida. Será que sira ne'ebé mak lori husi tasorin mai, ita bele buka atu identifika katak garante nia kualidade ka lae. Ida-ne'e hanesan meiu sira para atu bele reorganiza fila fali, nune'e peskadór sira-ne'e bele hatene no bele informa kada loron, kada semana, no kada fulan, ita kaptura ikan ho medida sira, ikan ho nia kilograma ka nia tonelada kada fulan ne'e hira, ida-ne'e mak ita presiza halo para ver se ita iha dadus ne'ebé mak loos. Nune'e ho medida sira-ne'e ita bele hatene katak ita-nia produsaun rai-laran to'o iha ne'ebé ona. Ida-ne'e medida ida, medida sira mak ne'e. Ajénsia sira, ajénsia internasionál hanesan KOICA, JICA ho Banku Mundiál, sira prontu, maibé desizaun ha'u la iha. Ha'u hanoin katak ministru sei lori ba kestaun balu ne'e ba debate iha Konsellu de Ministru. Ida-ne'e memang ka iha duni posibilidade para ita bele halo, ita sei halo, bazeia ba orsamentu rasik, ou apoiu husi doadór sira, ne'e depende ba iha Konsellu de Ministru mak bele deside. Medida seluk karik presiza aumenta ró patrullamentu, tanba karik katak iha parte tasi Costa Sul ne'e, ou karik hanesan ró sira ne'ebé dadaun ne'e, dala ruma labele halo operasaun to'o iha fatin ne'e. Ita la iha kompeténsia atu sosa ró ba halo patrullu. Portantu, Ministériu Defeza ho Seguransa Interiór maka bele sosa ró. I sira na'in-rua mak própriu liu, tanba sira iha ekipamentus da guerra. Katak sira iha personil militár ne'ebé mak própriu, sira iha koñesimentu, sira profisionál, mak bele halo atuasaun ba sira ne'ebá. Ita-nia, hanesan ha'u mensiona iha inísiu katak, diresaun ida-ne'e só ba halo de'it akompañamentu, halo inspesaun, relata ró hira mak tama, i sira konsege kaptura ita-nia ikan ne'e kada fulan ne'e tonelada hira. Quer dizer que sira kaptura kada fulan tonelada hira, portantu ita lakon ona ekonomikamente, ita lakon ona ita-nia rekursu lubuk ida. Ne'e mak ita la iha. Agora, Ministériu nia servisu mak saida, Diresaun Nasionál, Diresaun Jerál das Peskas, ne'ebé tutela mai Sekretáriu Estadu. Primeiru ita arranka ho inísiu ita hahú ona ró ho semi-indústria. Katak ró ho medida natoon, husi 5 gross ton ba to'o iha 7 a 10 gross ton. Agora ita foin prodús ida, para atu halo movimentu iha tasi klaran. Entre 5, 10 náuticas ba iha ne'ebá para hodi alarma karik iha ró ho bandeira seluk tama mós, sira haree hela katak ita halo hela movimentu. Ida-ne'e hanesan maneira de fó sinál ba sira katak sira labele tama iha ita-nia tasi. I wainhira ró ne'e tama ona operasaun, ita sei entrega ba Diresaun Nasionál, Diresaun Jerál atu bele haree dehan katak ida ne'ebé mak kompetente no profisionál liu atu bele halo jestaun ba ró ida-ne'e. No mós atu observa katak se ita utiliza ró ho 5 até 10 gross ton, nia kapasidade produsaun ne'e sa'e to'o ba iha ne'ebé kada semana, fulan. Se ida-ne'e mak ita deteta katak iha duni mudansa signifikativus. Portantu, ita hanoin ba oin dehan atu aumenta tan númeru ró semi-indústria ne'e. Ida-ne'e para atu bele jere, esplora ita-nia rekursu, maibé konserva nafatin nia dezenvolvimentu ka nia sustentabilidade ba iha futuru. Ba orsida karik ko'alia ho mós kompañia balun, tantu kompañia nasionál no internasionál balun, ne'ebé atu halo operasaun, ne'ebé ba halo operasaun hanesan uluk kompañia ida Hong Long. Karik ikan iha tasi karik ba daudaun governu, no governu hanoin mós atu fiar ba kompañia ruma atu halo operasaun ne'ebé ba karik. Portantu, emprezáriu nasionál lubuk ida maka hatama ona lisensa. Veteranu sira mós, Konsellu Nasionál veteranu sira mós hatama ona sira-nia pedidu, oinsá atu bele sosa ró no halo atividade peska. I iha kompañia nasionál balu hanesan Ricardo Neo, nia mós hatama hela nia pedidu para atu bele, ró tama tiha ona, maibé lisensa mak seidauk iha. Tanba ne'e nia kompeténsia ne'e, señór ministru mak bele hasai lisensa bazeia ba lei númeru 6/2004, ne'e kompeténsia ministru nian, la sala iha artigu 33 ida ne'e hatuur nanis katak ministériu, liuhusi ministru mak bele aprova lisensa ba ró, ró sira ne'ebé maka indústria atu halo operasaun, ne'e prepara ba kompeténsia señór ministru nian. Agora, ita atu fó lisensa ba kompañia internasionál sira, ha'u hanoin ita esperiénsia atu dona ba ita, ohin loron. Ita iha parte limitações de infraestrutura básica, portos das pescas, ne'ebé prejudika prosesu deskarregamentu. Portantu, sira bá halo kapturasaun, espésie sira-ne'e mak ita bandu. I iha zona ida ne'ebé mak ita bele autoriza sira bá halo kapturasaun. Sira tenke mai deskarrega iha portu. Para ita bele hatene katak ikan ida ne'ebé mak bele fó ba sira halo kaptura, ikan ne'ebé mak labele. Komu ita la iha portos das pescas, sira bele halo deskarregamentu entre ró ida ba ró seluk iha tasi klaran de'it. Portantu, ita la hatene, ita-nia espésie sira ne'ebé mak ita bandu dehan labele, mós sira bele kaer tanba ita la hatene. Segundu, ita-nia akompañamentu, ita-nia ekipa téknika sira atu akompaña. Talvés kleur demais iha tasi klaran. Garante balu ne'ebé mak ita fó ba sira, será iha kontinuidade ka lae, sira-ne'e mós bele fó razoens fundamentais ba sira-nia kontribuisaun ba iha servisu sira. Tanba ne'e maka esperiénsia ohin loron ne'e, hodi dudu ita mai to'o agora, atu fó lisensa ba kompañia internasionál, ha'u hanoin katak ida-ne'e debate iha Konsellu de Ministru. Será mais posivel atu bele fó lisensa ba sira ka, ou oportunidade ba iha empreza nasionál sira maka atu halo investimentu. Ida-ne'e liga ba lei, ne'e la'ós ita-nia kompeténsia. Ha'u somente orienta atu bele fó paresér téknika, ha'u aprova, submete ba, depois desizaun ikus iha ministru mak bele hola. Mas depois ministru, sekretáriu Estadu simu dokumentu sira-ne'e, haree ona dokumentu sira-ne'e. Iha kompañia nasionál sira-ne'e. Portantu, lisensa ne'e sira submete diretamente ba iha diresaun nasionál. Sira submete ona ba diresaun nasionál halo verifikasaun, bazeia ba dokumentus legais sira, no mós ba verifika sira-nia ró, ró ne'e será que ró ho mákina foun ka lae, ró sira-nia kondisoens di'ak ka lae, iha kondisoens sira-ne'e bele garante katak ikan sira-ne'e ita bele prezerva durante tempu operasaun iha ka lae, buat sira-ne'e ne'e kestaun téknika, Diresaun Nasionál Inspesaun mak bele haree, no Diresaun Nasionál Jestaun Rekursu. Sira haree hotu. Kuandu iha posibilidade bele fó, sira submete ona paresér mai, ita kontinua atualiza ba ministru para bele haree. Tanba ne'e maka hanesan kompañia ohin, CCLN, mós iha ona sira-nia planu, programa, i foin daudaun haruka ona téknika sira ba observa ró ne'ebé mak sira atu sosa. I kompañia ida ne'ebé maka dirije Ricardo nian mós ró tama ona iha ne'e, maibé lisensa sira hetan aprovasaun señór ministru. Ne'ebé ita hein de'it, ita prepara ba kompañia nasionál sira maka halo investimentu tanba sira sei lalais iha Susi Timor. Profesór, mais ou menos oras ne'e daudaun, além de CCLN, no mós Ricardo nian, iha mós hira tan, mais ou menos? Kompañia sira seluk, quer dizer que kala iha, maibé sira relata. Iha kompañia balu, orsida dehan husu atu hasoru, ami tenta para atu diskute, iha nia posibilidade atu halo investimentu ne'e halo nusá. Ami sei hasoru malu mak bele. Ko'alia kona-ba servisu Autoridade Marítima Nasionál. Knaar husi Diresaun Jerál Peska nian maka bá akompaña, relata. Mais ou menos tuir dadus ne'ebé daudaun ne'e iha ona Sekretáriu Estadu. Atividade ilegál, ka ró ilegál ne'ebé ka tama iha ita-nia tasi Timor ne'e, kada tinan mais ou menos hira. No maioria ne'e, husi atividade peska ilegál ne'e, maioria husi peska ilegál husi nasaun ne'ebé. No ita haree ba iha tinan hira kotuk, atividade peska ilegál ho ita lakon ikan ne'e ho kuantidade boot. Mais ou menos iha tinan 2026 nian, nia redusaun husi atividade ilegál, liuliu ba peska ilegál no oinsá? Ne'e, ita normalmente atividade ilegál fishing ne'e, ita deteta bandeira Indonézia mak barak. Maibé, por prejuízu ba iha ita-nia rekursu marínu ne'e seidauk relata mai. I ha'u mós hakarak ko'alia buat ida konkretu. Ha'u lakohi be númeru ne'e ita imajina de'it, ita hatete dehan, ró 100, ró 50, lae. Ha'u hakarak ró ne'e klaru ona, númeru de kapturasaun ne'ebé maka atividade ilegál sira halo, ita lakon tonelada ida por ano, por 3 meses, 6 meses, ida-ne'e, depois maka ita-boot sira, ha'u sei husu lai diresaun téknika bele relata mai. Tanba ne'e maka ha'u lakohi fó dadus ida ne'ebé maka inserteza. Ita hakarak dadus ne'e, dadus mai relata diretamente husi tékniku sira, sira fó vistu, ne'e hatudu katak dadus ne'e loos ona. Tanba loron ida sira sei responsabiliza, tanba sira mak relata. Mas 2025 nian ka dadus peska ilegál. Dadus iha hela, só ke kole demais. Talvés ha'u preokupa ho servisu lubuk ida, ho sai tama, sai tama, dadus sira-ne'e ita la, ha'u la konsege lee, sira relata hela mai iha ne'e. Depois maka imi mai rekolla fali ba. Oke, liga ho insidénsia hari konta medida hari tinan mais ou menos orsamentu hira ba iha instalasaun sira. Orsamentu ne'e, imi bá iha tékniku sira mak hatene. Enjeñeiru sira ne'ebé mak halo DED ne'e, sira mak hatene, to'o finál dehan katak loos hotu ona, mak ami foin hatene nia númeru. Tanba mezmu númeru hanesan ne'e mós ba iha kontinuasaun sei iha fali redusaun. Ne'ebé, maibé hakarak abertamente hatete katak detail engineering ne'e sira dezeña ona, halo ona. Rai mós ita aproxima Ministériu Justisa, sira atribui ona. Ida hira mak iha prosesu negosiasaun hela, la'o hela tanba limitasaun téknika kadastrais nian, tanba ne'e maka levantamentu ne'e, prosesu atribuisaun ne'e sei kleur, mas infelizmente, sira bá observa ona dala rua, dala tolu, ita hein katak iha tempu sira tuirmai bele hetan ona despaxu atribuisaun. Ida ró 52 tonelada foto susana nia progresu Ita rezerva hela hanoin kestaun téknika katak Maiu ne'e ró iha ne'e ona halo operasaun. Maibé imi, ita-boot sira hatene rasik. Talvés ita-nia kompañia nasionál sira balu iha hakarak boot, maibé responsabilidade ne'e ita kestiona. Agora ita soe ba kompañia sira ne'ebé mak iha kapasidade, kompañia internasionál sira. Ita hanoin fali ita-nia timoroan sira dehan, halo nusá mak sira bele moris. Mas ne'e primeiru, segundu, sira mai sisi protestu, alega ita dehan halo kongkalikong. Mas agora depois projetu sira ita entrega ba sira, mak hanesan ne'e hela. La hatudu sira-nia empeñamentu, kinerja própriu para atu bele responsabiliza sira-nia knaar ne'e ho tuir tempu kontratu ne'ebé maka ita deside. Portantu, ró 5 gross ton ita entrega ba kompañia nasionál ida, nia iha Bemasin ne'ebá, naran Kabit. Nia mai halo protestu dala rua, dala tolu ne'e sobre fornesimentu produsaun ró sira. Prontu, dehan katak fó de'it ba Xina, fó de'it ba ema seluk, fó ba ne'e, prontu, ita hanoin no tetu, nia mai tuir konkorrénsia, nia liu, maibé ho kestaun lubuk ida, ita entrega ba, dehan katak ó. Mas agora, depois de entrega tiha, ita kontratu ne'e dehan katak finál iha dezembru, ita estende tan ba iha fulan hira, mas ró sei iha prosesu ne'ebé maka tuir loos ne'e atu tama Maiu ne'e operasaun tenke la'o ona. Para ne'e seidauk finaliza? Finalizasaun ne'e nia konstrusaun sira remata ona. Mákina sira, sira monta hotu ona. Mas agora, se la ba selu ema-nia kolen? Ema-nia mão de obra, oinsá mak ema bele autoriza ró ne'e mai? Ne'e prepara ba kompañia. Agora, ministériu labele halo pagamentu finál, wainhira sira seidauk finaliza obra. Ita-nia akordu katak depois de finaliza obra, ró ne'e mai iha ne'e, entrega handover ona, ne'e sira-nia direitu tomak atu bele release sira-nia pagamentu 100%. Mas agora, hanesan ne'e, ita hasoru hotu problema. O problema ne'ebé iha ne'e, daudaun Sekretáriu Estadu husu ona ba kompañia atu aselera ne'e, sin. Ha'u bolu mai dala rua iha ne'e. Bolu mai para atu bele tékniku sira bolu, kompañia mós mai, ami hasoru malu, ha'u dehan favór ida. Tenke responsabiliza, tuir estensaun tempu ne'ebé mak ami fó ba, espanda ba ita. Wainhira la hatudu seriedade, sei haree ba rekizitus legais sira atu bele kondena. Ida-ne'e prosedimentu legais sira mak bele funsiona fila fali. Wainhira emprezáriu ida ka kompañia ida la kumpre nia devér kontratu no responsabilidade ba iha prosesu tomak. Kuandu sira-nia resposta ba hira? Resposta sira dehan katak sira iha prontidaun atu bele finaliza obra ka prosesu konstrusaun ne'e no bele mai iha Timor iha fulan, finalmente iha fulan Maiu nia laran. Mas iha agora sei foin metade fulan Abríl, dezeja katak to'o Maiu bele to'o iha Timor-Leste. Ikus liu liga ho atividade peska ilegál. Hanesan Sekretáriu Estadu nia mensajen. Liuliu ba ita-nia peskadór sira ne'ebé servisu hamutuk ho peska ilegál, servisu hanesan sira hodi monta rompo ne'e. No mensajen ba instituisaun hotu ne'ebé servisu iha Autoridade Marítima Nasionál atu halo esforsu di'ak liután hodi kombate peska ilegál. Ha'u hanoin esensiál loos ba komponente hotu-hotu. Tantu ida ne'ebé mak iha papél própriu ba atu halo monitorizasaun, kontrolu iha ita-nia tasi, ao mesmo tempo ita-nia benefisiáriu sira, liuliu ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hela iha área kosteira. No la hatete, la limita katak só komunidade sira iha kosteira mak bele informa. Sidadaun sira iha obrigasaun atu responsabiliza nia nasaun liuhusi medida sira ne'ebé maka própriu. Iha hetan bandeira, hetan ró sira ne'ebé maka la ho sinais nasionais, ne'e sidadaun hotu-hotu iha obrigasaun atu bele fó-hatene. Ita rekoñese katak ita iha limitasoens. Mas labele hatudu absolutamente ita-nia limitasoens sira hodi fó oportunidade ba esplorasaun sira ne'ebé mak ilegál, i esplorasaun sira ne'ebé mak ita bele konsidera overlapping, katak haksoit husi ita-nia esperansa ne'ebé mak iha. Entaun, sira halo atividade ilegál ne'e la'ós dehan mai ho atividade rompong de'it, sira bele ho, ema dehan katak ho maneira seluk. Ho bomba, ho venenu, ho rede sira ne'ebé mak matan ki'ik ne'e bele ra'ut hotu, ema dehan pukat harimau, ne'e ita la hatene tanba sira mai ilegál. I ida-ne'e konsekuénsia mak saida? Ita-nia espésie sira iha tasi okos, ikan demersál sira ne'ebé mak hela permanente ne'ebá, sei estraga hotu, halai sees hotu. Ita-nia ahu-ruin sira ne'ebé mak korál sira ne'ebé mak ita-nia view kapás tebetebes iha tasi okos ne'ebá sei rahun hotu. Ita-nia espésie sira ne'ebé mak ita bandu dehan labele halo kapturasaun mós, sira sei la rona tanba sira tama ilegalmente. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanesan Sekretáriu Estadu la'ós orienta Komponente Navál ka Autoridade Marítima Nasionál atu atu halo tuir ha'u-nia hakarak. Maibé, nafatin husu ho haraik an atu sira fortifika sira-nia knaar, hamoris konsiénsia ne'ebé mak altu, atu halo beik monitorizasaun, halo beik kontrola ita-nia tasi klaran sira, atu nune'e ita bele redús númeru peska ilegál sira, ró ilegál sira tama. Ha'u hanoin katak ita rekoñese sira iha limitasoens barak lahalimar. Tantu husi ekipamentus ne'ebé maka hanesan ró ne'ebé maka própriu atu bele kontrola, ida-ne'e sai parte fraku ba ita-nian. Segundu, ita-nia infraestrutura mós sai ponte parte ida fraku ba ita, maibé ita-nia espíritu tenke moris nafatin para atu bele haree hodi kontrola ita-nia rekursu. Tanba peska bele substitui ita-nia fundu petrolíferu iha futuru. Tanba iha ita-nia rekursu ida-ne'e la hatene hotu. Wainhira ita halo jestaun di'ak, wainhira ita kontrola ho di'ak, wainhira ita, nia populasaun sira, ikan sira ne'ebé mak dehan katak loroloron ita enkar, nia populasaun sira menus, ita sei redús iha kapturasaun para ver se hodi bele nia kresimentu populasaun ne'e bele sa'e. Tanba ne'e maka husu ho haraik an, rekoñese katak Diresaun Nasionál Inspesaun la iha kompeténsia. Só iha de'it monitorizasaun ka tracking, para hodi bele deteta ita-nia, bele sura ró sira hira mak tama, kapturasaun tonelada hira por mês, por ano, ne'e nia relata. Maibé integradamente iha Autoridade Marítima Nasionál. Kompeténsia ba kapturasaun, kompeténsia ba halo punisaun, lori ba prosesu legál sira, ne'e ministériu relevante mak sei bele utiliza nia funsaun sira-ne'e ho di'ak, ho profisionál i ho justu. Lisi, bele esplika kona-ba atividade peska ilegál hahú kedas iha tinan 2024 nian to'o tinan 2026 nian? Sin, ita iha Diresaun Nasionál Inspesaun das Peskas. Normalmente ita-nia knaar importante ne'e, Diresaun Nasionál Inspesaun das Peskas ne'e halo monitorizasaun. Liu sistema ida ne'ebé apropriadu atu haree atividade peska hotu-hotu iha tasi territóriu laran tomak. Tantu iha tasi mane, tasi feto. Depois ita halo monitorizasaun, ró ilegál sira tama ita hatene, ou ró sira legál mós ita hatene. Kuandu ita identifika katak ró ne'e ró ilegál, ita iha kooperasaun, koordenasaun, direta ho Autoridade Marítima Nasionál. I depois Autoridade Marítima Nasionál maka sei halo atuasaun ba ró sira ne'ebé tuir inspetór sira deteta katak ró sira-ne'e ita identifika ka iha indikasaun katak ró ne'e ilegál. Depois ita koordena ho Autoridade Marítima Nasionál para bele halo asaun oinsá bele atua. I ida-ne'e mak durante ne'e ita halo ho kooperasaun ho Autoridade Marítima Nasionál. Ita-nia sistema ne'e iha, maibé ita la iha kapasidade, ekipamentu sira adekuadu. Depois ita monitoriza ka identifika katak ró ne'e ilegál iha ita-nia tasi territóriu. Tanba ita iha limitasaun nia ekipamentus hanesan ró patrulla. Entaun ita labele halo asaun diretamente ba ró ilegál sira ne'ebé ita deteta liuhusi sistema monitorizasaun. Entaun, ita tenke koordena ho Autoridade Marítima Nasionál maka bele atua. Iha dadus 2024 nian, ró ilegál hira maka rejista iha dadus ne'e? No mais ou menos durante fulan 12 ka tinan ida-ne'e, ya, ita lakon ikan hira husi atividade ilegál ne'e, no ita kompila ba ka ita kalkula ba osan karik, mais ou menos ita lakon osan hira iha 2024 nian? Sin, tuir dadus ne'ebé ita iha, bazeia ba sistema monitorizasaun ne'e, ita haree ró ilegál sira ne'ebé halo movimentasaun no halo atividade peska ilegál iha tasi, ita identifika nia ró ne'e nia kapasidade, gross ton hira. Ita iha fórmula, se ró ne'e boot, konserteza nia loron ida kaer ikan ho kuantidade boot. Tanba ita iha ró ne'e oioin, ró iha kapasidade gross ton ne'e balu 10 to'o 100 gross ton, balu to'o 200 gross ton. Maibé ita foti iha médiu de'it, katak ita-nia estimasaun kada ró ida, ita foti mínimu liu, kada ró ida bele kaer tonelada ida, konverte ho númeru ró ne'ebé halo atividade peska iha tasi. Entaun, iha 2024, ita iha dadus ró 10, ita halo estimasaun mínimu katak loron ida nia kaer 5 tonelada. Ya, durante tinan ida nia laran, 12 meses ne'e, ita iha ikan lakon, ita iha espésies ikan ne'ebé iha tasi laran ne'e lakon kuaze 600 toneladas por ano. Karik ita konverte ba iha osan karik, ita iha fórmula ida, iha bazeia ba ita-nia sistema RPO ida iha nivel rejionál, sub-rejionál, ita fórmula ida ita uza. Katak tinan ida ita hatene ita-nia ikan lakon, karik folin ikan ne'ebé ita haree iha altura tinan lima ba kotuk ne'e ita tau ikan kada kilo 2 dólar, maka ita konverte ba ita-nia ikan lakon 600 tonelada ne'e, se ita konverte ho folin 2 dólar por kilo, ita lakon 12 milhões e 270 mil dólares americanos. Ne'e ba tinan 2024. Depois de ita estabelese AMN, ita-nia monitorizasaun no komunikasaun no atuasaun balu, ró peska ilegál ne'e iha 2025 ne'e redús. Redús ba nafatin, maibé ita-nia atividade ne'e ita haree katak kontrolu ne'e bele mós ilegál sira bele halo atividade ne'e redús uitoan. Maibé ita haree iha dadus, iha 2025, iha ró ilegál ne'e husi 2024 ne'e 10 unidade ba ró ilegál. Depois sai fali ba 23 unidade ró ilegál ne'ebé tama iha ita-nia tasi territóriu iha 2025. Entaun, ita konverte fali hanesan fórmula ne'ebé ita iha, ita lakon ikan 1000 tonelada 380 ton ikan ne'ebé lakon iha ita-nia tasi. 2025 nian. Lakon iha parte súl no tasi parte súl no tasi parte norte. Depois ita konverte ba iha osan tuir fórmula ne'ebé ami-nia sistema iha, katak ita lakon 29 milhões 250 mil dólares americanos ba tinan 2025. 2025, né? Sin. Depois, iha 2026 ne'e, ita iha entre de 5 meses, ita janeiru agora to'o iha 4 meses ne'e, ita deteta ita-nia ró ilegál 5 unidade iha tasi territóriu. Hanesan mós, se tuir ita-nia fórmula, sira agora de 5 meses, sira kaer ikan 300 tonelada. Tuir dadus ne'ebé ita halo monitor, ita-nia sistema monitorizasaun iha, ita monitor liuhusi ita-nia sistema ne'e. Ita identifika katak ró ilegál lima maka iha Janeiru to'o Marsu. Mai, Marsu, Abríl ne'e, halo movimentasaun peska ilegál iha ita-nia tasi. Entaun ita hanesan fórmula, ita-nia fórmula ne'ebé ita iha. Ita lakon iha dentro de Janeiru to'o Mai, Abríl, ita lakon produsaun ikan 300 tonelada. Ne'e ba iha 2026, iha Janeiru to'o Mai, Abríl agora. I depois ita konverte ba osan karik 6 milhões 360 mil dólar amerikanu. Ida-ne'e mak hanesan dadus ne'ebé ami presiza partilla ba ita-boot sira. Katak ita-nia rikusoin tasi iha parte súl, parte norte ne'e lakon barak, tanba sistema monitorizasaun ne'e ita halo iha rai-maran, atu haree movimentasaun peska ilegál no la'ós ilegál iha tasi ne'e ita haree. Maibé ita-nia kapasidade atu atua ba diretamente iha terrenu katak ilegál ne'e ita bele atua ne'e maka ami Diresaun Jerál Peska, Akikultura no Jestaun Rekursu Akuátiku la iha kapasidade atu haree. Ne'e maka em kooperasaun ho interministeriál ne'e maka liuhusi Autoridade Marítima Nasionál, ita servisu hamutuk ho Autoridade Marítima Nasionál. Ami-nia inspetór mós ami koloka iha ne'ebá para servisu hamutuk ho interministeriál iha Autoridade Marítima Nasionál para atu haree asuntu peska ne'e iha ne'ebá. Ha'u hanoin. Husi ró ilegál ne'ebé tama ne'e, bazeia ba ita-boot sira-nia rezultadu monitorizasaun, ró sira-ne'e maioria ho bandeira ida-ne'ebé? Sin, agora ita bele identifika ró ne'e ninia kapasidade ne'e oioin. Ró ai, ró besi, i ninia kapasidade ró mós nia diferensa. Iha nia diferensa ne'e ba 5 to'o 15 gross ton, 20 to'o 50 gross ton, 60 to'o 100 gross ton, 150 to'o 250 gross ton ne'e eziste iha ita-nia tasi. Maibé ita hanesan ohin dehan, ró sira-ne'e ita monitoriza, mas iha redusaun iha tinan anteriór sira-ne'e ita bele deteta kuaze ita-nia ró ilegál sira halo movimentasaun iha tasi territóriu ne'e 30 to'o 40 unidade. Iha tinan anteriór sira iha 2015 to'o mai 2020, 21 to'o 2022, 23 sira. Mas depois de ita estabelese OMN, redusaun maka'as ba ró ilegál ne'ebé tama ita-nia tasi territóriu. I ita haree maioria ida natoan-natoan ne'e mak barak liu. Ida kapasidade ró 10 to'o 15 gross ton, mas maioria ró ai. Ida-ne'e mak ita seidauk bele identifika. Ita hatene ró tama, mas iha bandeira oioin ne'ebé ita haree katak, tanba iha sistema monitorizasaun ne'e, ita haree bandeira oioin iha, mas ita seidauk bele deklara ró sira-ne'e mai husi nasaun ne'ebé. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami bele partilla ba ita-boot sira média para bele ita-nia públiku bele akompaña ita-nia situasaun iha tasi laran, no ita-nia rekursu peska no rekursu akuátiku ne'ebé ita lakon durante tinan, ami bele aprezenta tinan 2024, 25, agora ita 2026.